ललका जिज्जी हो, ए ललका जिज्जी, ललका जिज्जी, अरे दखिनहा हो, ए दखिनहा, कहाँ रहि गयो बाबू? अरे ललका जिज्जी, दखिनहा हो, जाओ भली बा, कहाँ रहि गयो? इतना देर से बोलाइथन, हैं? नाहीं तो कबे नाहीं बोलाइथा, हमार गटई एकदम पिराए लाग, गटई एकदम हमार सूखे लग, दादा रे दादा, तोहरे कहाँ रहि गयो? इतना देर से बोलाइथन, ललका हो, ए ललका, दखिनहा, कहाँ रहि गयो दादा? ये से नाहीं बोलत हो, कहाँ घुसर गयो, कौने कोना मइहाँ, देखात नाहीं हो, इतना इमरजेंसी एक तो काम पड़ा है, अउ तू एकदम से घूमत हो। अब बैठौनी उठौनी अब होइन गवा, अब एकदम से परेशानी जुट है। अब तो बाहर निकल जाओ। अरे कहाँ ही दखिनहा ललका, जल्दी आओ यहाँ। अरे अब तो बोल दियो ललका, दखिनहा कहाँ रहि गयो बाबू? अरे मोटका जिज्जी, आइथा, आइथा, ना परेशान हो, ललका यहीं बगल के आइथा। हाँ जिज्जी, आइथा, तो भैया काम पड़ गया रहा ना, ये वजह से थोड़े के आइथा, आइथा, रुकी रहो जिज्जी, तब 5 मिनट रुक जाओ। तो कपड़ा रहा ना, तो छाट ली, काहे से का करी, लड़िको एकदम से कुछ छाटत उटत नाहीं है अपने मने, कुल हमें कुल छाटे के पड़त है बहिनी, आइथा, रुकी रहो। आओ दादा, तोहरो कपड़ा के अकाज रहता है, लड़िकन के कही नहीं पावत ही छाटे, कही जबरदस्ती कहा करे कि छाटे, आपन कपड़ा छाट लिया करे, आपन छाट नहीं पावत है। अउ कलुआ कहाँ गए? कलुआ ज्यादा घूमत है ना यहाँ उधर, ताकि वो कहते बस समझाए उमझाए लो, ताकि घूमे उमे ज्यादा ना, तब कुछ काम वाम करे, ताकि आगे वाला जो जमाना है बहुत खराब है, बिना मेहनत से कुछ चले वाला नहीं है। जब तक मेहनत नहीं करिए, कुछ खाए पी नहीं पे, ये वजह से कलुआ कह दो का। जल्दी आओ दखिनहा ललका, जल्दी आओ, बहुत लेट होता है। बतुआ दुआ के थोड़े के बिया उआ कुल कटिंग के, धान वान बैठाएंगे, का करत हो ये समय? जल्दी आओ। बस बस, आइ गेन, आइ गेन बड़का जिज्जी, आइ गेन। बस थोड़े के रुक जाओ, थोड़े के कमो कइ लिया आइथन। जा दादा, बड़ा देर लगाइ दिहो आवे महिया, है नहीं तो इतना देरी केउ जल्दी करत नहीं है, तोहरे दोनों जने के कपड़ा जौन खत्म भवा कि नाहीं भवा, ई बताओ पहले। अउ तोहरे दोनों जने सुनो, इतना बिया उआ बैठायो, कुछ कमायो उमायो तो इतना कुल का करी, कुल खर्चा बर्चा रुपया उपया कुल का करी? अब बियो तो नहीं बैठावे कहीं, कुल बैठौनी खत्म हो जाता है समय, अब खत्म ही समझ लियो होइ है। अब कितना कुल रुपया तोहरे कमानी हो, कुल का करी पैसा बाबू? अब यस टाइम नहीं रहता, तनी बराबर बाबू कहीं यार मिल जाए कहीं, तब तो कहती ई माजे के है, वो माजे के है, कपड़ा छाटे के है, तोहरे नियर नियर का बहाना बहनी लोग ढूंढत थी, जाओ बहनी दादा, तब के साथ यस नहीं घूम सकत थी, हाय रे दादा, यस तू हमसे रिसियाई दादा। अरे दादा, तब ये सोचो, बचपन में हमरे संघरी सब घूमत रही हो, हमरे संघरिये रहत रही हो, और तोहें अभी तक याद ना आयो, पल भूल गई हो का? जा दादा। अरे दखिनहा, तू तो अस ना बोलो, ललका बाबू, ना भूलो लो ई कुल। अरे ई कुल हमन के पल जौन याद रही, बचपन के पल ही, अब काउ कही, अब बुढ़ाई उढ़ाई चुकन। अरे अब का कहे, पूरा बचपन पल तो बीतिन गवा। अब छोड़ो ई सब बात, अब का करबो। अब ललका दखिनहा, ई बताओ, तोरे सबके तो बिया होइ गए, होई कि ना होइ गए? अच्छा ई बताओ, कितना कमानी, कितना रुपया, ई बताओ। अब काउ कही मोटका जिज्जी, जौन कमायन उमायन कुल एक दिन ही में कुल चला जाता है घर वाला में, घर के खर्चा, मिर्चा लाओ, दाल लाओ, लहसुन लाओ, तब हऊ लाओ, तेल लाओ, तेलो 220 रुपया, 25 रुपया, 250 रुपया लगभग होइ गा है। इतना महंगा तेल होइ गा है बहनी, कइसे खाई, कुछ समझ में ना आवत है। अब हमें तो लागत है कि कुल अब खुद के खेती करे के पड़ी, कुल लाही उही पेरावे के पड़ी, काहे से लाही उही बहुत महंगा मिलत है, यहाँ कहूँ तो देखातो ना है लाही वाही बहनी। अब का करी, छोड़ो ई सब बवाल। अरे हाँ बहनी, उ तो हइए है, अब का करबो, महंगाई के जमाना आइ गा है दादा रे दादा। ई मोदी योगी धै के दाम धै के बढ़ाए देहनी ही, कुल के हर चीज के दाम धै के बढ़ाए हैं, अब कइसे कुल खाए जनता लोग? और गेहूं, और का नाम है धान, एकर दोनों का रेट जौन है उहै है अभी जितने रहा पहले। अब का करबो बहिनी, जब गेहूं धान के रेट उहै रहि गा है, और यहाँ मजूर मांगत है 350 रुपया, 300 रुपया, 400 रुपया, ऐसा नियम जब मजूरी मांगत है, ओकर बाद फिर गेहूं धान वही भाव बिके, तो कौन फायदा है गेहूं धान बेचे? हमें ई नहीं समझ में आवत है। खुद के पानी चलाओ, खुद के खाद मारो, और एक से एक ढाई का बवाल। अब कौन नफा है, एमें कुछ नफा ना देखात है, अब का करी बहनी, अब ई सब कुल को कथी का करी। अरे जिज्जी, तोहरो बतिया सही है, का करबो, मोदी योगी जब ऐसन हालत कर देनी जनता लोगन कहिया, अब हमरे इनके तो हालत खराब है, कौनो फायदा नहीं देखात है खेती में कि फायदा देखाए। अब का करबो, खेती वेती में तो ना लागत है करे के, हमें तो यह लागत है कि जितना खाए पिए क हुवे ना, और ओकरे बाद फिर जितना वो सब कुल में कोनो प्रोग्राम व्रोग्राम करे हुए, तो वही के फिर रखे। और ओकरे अलावा जो है, अब ना रखे उखे लायक है, धान गेहूं ई कुल है, नहीं तो बहुत बवाल होत है। चलो, का करबो, मोटका जिज्जी यहीं बैठी, और बड़का जिज्जी, ललका जिज्जी के समझ ले बोला, तो का करी हम। ए, होई दादा, अब का करबो, जब कुल होइ गया मोदी योगी की वजह से। अच्छा छोड़ो बहनी, उ सब बैठौनी बैठौनी तो बैठा ही होइन गवा। अब सावन महीना आवत है, झलुआ लुआ झूले क प्रोग्राम कहूँ बनाओ, कहूँ झलुआ लुआ देखो बने बने तो झलुआ लुआ झूला जाए, का करबो, अब सत्ती हर एक महीना आइ गा, झलुआ झूले क महीना आइ गा, कब झूल बोलबो हो? कहो ललका दखिनहा, दोनों जनी काहे बोलत ना हो? झलुआ लुआ झूले क समय आइ गा, चलो झलुआ लुआ झूला जाए। अउ कलुआ कहिया तो ज्यादा ऊपर ना पौड़ुआ उड़ुआ, नहीं तो गिर परी तो बहुत हो जाए एकदम से। अब वो लड़िका है, अभी का जान पावे, है कि नहीं बहनी? तो बहिनी, झलुआ कहूँ रही जगह व्यवस्था करे, पिपरवा मइहाँ नाहीं देखात है, वहाँ कुल यार वार कुल भवा है, पिपरा के पेड़वा पहिया, ई कुल जितना कुल वैसन पेड़वा है, हमें कहूँ में कई कुल सड़ा हमें देखात है। काहे से देखो, कितना बारिश भा है, बरिशिया में पानी वानी जौन गिरा ना है, वही के वजह से होइ सकत है, भीज उज के होइ सकत है, कमजोर उमजोर ना होइ जाए। और ई जौन फिलहाल आप लोग बैठा रहे हो बिनसे भैया, इहो वाला मोर के हुआ बा, मोर वाला पेड़वा देखो कितना कमजोर होइ गा है। अब कमजोर तो कुल बहुत पेड़वा होइ गा है ये समय। अब सावन के झूला पे हमें त लागत है, पीपर पेड़वा सही रही। वही में चलो रसरी लेके आवा जाओ, मोट रसरा लेके आओ, ताकि एकदम हियना ना आए कि झूला जाए। और झूले वाला वीडियो भैया लोग जरूर देखो आप लोग, कमेंट करके जरूर बताओ कि देखबो कि ना, आप लोग कमेंट जरूर करो। और हाँ भैया लोग, वीडियो 6 बजे आवा करी, वीडियो आप लोग समझो कहीं जब रतिया हुआ तो 6 बजे था, तब वीडियो आए जात है, आप लोग जरूर देखा करो वीडियो, ठीक है भैया लोग, बहनी लोग। तो भैया लोग, बहनी लोग, आप लोगन के का समझावत है, एका तो हम समझ नाहीं पाइत हन। अब ठीक है भैया लोग, बहनी लोग, अब और ये सब समझाइहैं, ललका, ओ, क्या नाम है, दखिनहा समझाइहैं। दखिनहा तो हम होबे करें, ललका, ओकरे बाद फिर ये बड़की जीजी कुछ कहा चाहती तो कह लिया। हमहूँ क लागत है, चलो झूलो लो, झूला जाए बढ़िया से, ओकरे बाद फिर मजा लिया जाए सावन के। और हाँ भैया लोग, आपो लोग सावन के मजा लियो, बढ़िया से झूलो वूलो, का करत हो आप लोग? आपो लोग चिंता ना करो, का कथी, झलुआ आपो लोग धइके धुमकाड़ के झूलो एकदम से। और हाँ भैया लोग, ये समझ लियो कि पंचमी जो आई ना, ओनही आप लोग एकदम बढ़िया से खेल कूद, ना कोई ऐसन ना करे कि तबे मार झगड़ा करी, लड़ाई वड़ाई ना करे। अपने कुल में आप लोग बढ़िया प्रेम से एका कुल वो त्योहार मनायो, सावन वाला जौन पंचमी आए, ठीक है भैया लोग। तो आप लोग, हमार एक उम्मीद है कि आप लोग झगड़ा लड़ाई नहीं करबो, ठीक है भैया लोग। अब बहनी, ई बताओ, चौका उका माजी तू कि नहीं दखिनहा? चौका उका घरे माज के होई है, घर बार कइ के जितना काम वाम रहा कुल फिट कइ के आहन। इहे ललका से पूछो होई है कि नहीं, ललका घर का, हमरे घर का तो बहुत सब कुछ मेंटेन होइ चुका है। अब कोनो कुल नहीं रह गया है, कुल एकदम से पूरा बियवा तो बैठाइन गवा पूरा। ओकरे बाद फिर जितना कुल रहा काम, चौका, बर्तन, भाजी, घर वर कुल करके कुल काम हम कइ के आइन, तब बैठान। एने सबके कथी ना किया है कि वैसे बैठा रही है, नहीं तो। हाँ बहनी, उ तो सही है, उ तो सबके घरे ऐसा, हम अब सबके घरे का, हमरे के घरे, अब हमरे कइ लिहन साफ सुथरा, अब केउ करे या ना करे, हमरे से कौन मतलब, है कि नहीं बहनी? अब ठीक है, चलो आप लोग, भैया लोग, वीडियो आप लोग ऐसे देखा करो, भैया लोग, एक लोग आप लोग जान लिया जाए कि नीचे वाला लाल लाल बटन जलत है, सब्सक्राइब का दबा के आप लोग सब्सक्राइब कर दो, तब ताकि आप लोगन के लगे जौन भी वीडियो हमरे अपलोड करी, आप लोगन के लगे पहुँच जावा करे वीडियो, चाहे जौन, ठीक है भैया लोग। अब मोटका जीजी कुछ कहा चाहती तो उनहूँ क बतिया आप लोग सुन लिया जाए ध्यान से, ठीक। तो भैया लोग, बहनी लोग, हम ई कहा चाहते कि आप लोग जरूर से जरूर चैनल लोग सब्सक्राइब कइ देउ। और हमारे नेक्स्ट वीडियो महीं आप लोगन कहियाँ बढ़िया बढ़िया सावन के गीत आई, और सावन महीं जितना भी कुल होई कुल खेल कूद, कुल हम आप लोगन कहियाँ देखाइबे, और जितना हमरे झूला उला झूला जाई, कुल आप लोगन कहियाँ देखाइबे। तो भैया लोग, चैनल लोग सब्सक्राइब कर लियो आप लोग ना, ठीक है। तो मिलित भैया लोग दूसरे वीडियो महिया, आप लोग तब तक आपन ख्याल रखे, तब तक के लिए नमस्ते भैया लोग, टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम भैया लोग, ठीक।